Aghila ipeghiani gadi, Qhüsheni na lo akula ilaghi khavi pa khüshe petsani. Kali henim bile. Iwu aqhüshe ve tsü gha photo ilo na vo. Zati lava photo ilo na vo. Aqhüshe na ngak tsuna, Aqhüshe na hakava. Ave, video shima ve la ge la. Ilo kyo ne la. Ina kimiye chekeu. Ina ja ami ga kemo ke khsha. Ike la velele. Bye bye na thana ko ke no nang. Ni ja khsha le ka ve bal khala vo. Ina lele akhsha bye le vo nyo ko ke na la kimi ga nya ola ko ke na la kimi generation bye bye. Ile bye le vo. Kuna na hila lo jamo ba ka nikla. Kuna na ijo akhesvego, losvego. Ibu. Aqhüshe na kawa. Pi town lo nga kya ka kemtsi re khabe bu na wa. Uba jana kwa ti o jana. Amo jana kwa le. Tona bilai bu na na. Tona ibu uba na. Ibu uba na. Ibu oje na. Ibu boka la. Hi boka ko ibu boka tile. Ibu boka but masu la le. Ana. Ge de Qhüshe na nga ke tsa town la nga jeng ge de hamna plo nga hamna town la nga jenish ke de. Pana nge jubil la sne ye gan na shiwe. Nang aza kai thanya mo? Ithen le. Aza nap ko nong nei thanya. Kale. Oza nap ko nong nei ni thang ka. Nang na la. Town lo bu ri ken na mi then. Town lo bu ri ken na mi then. Ibu lai ni thul janya mo? Kale. Kulo khan la na. Kulo na. School lo pu chekela. Ai, zan na la pu. Azana hila khalim la je nang school lo. Ibu jana khat le. Aqhüshe ibu jana khat le boy. Aqhüshe. Ibu jana khat le. Kivilim la. Azali Aqhüshe che bu me tsok le shan na. He Christmas la ku ta tsa ga bu. Ana le. Fresh ak mo shan gena bu ta ap kuzna ka. A lo kujo ish na le. Aqhüshe thak ni le lo ni. Ne kujo na bango. Nono inve mkha ba kumu ithlo ma. Zo kuna lai tabe. Nono inve mkha ba ya no ilo no kumu ithlo ma. Nono inve mkha ma ba na am tolo no ku gena. Khabe bu no tsibo na ni. Nono ka ha tono. Kuna ningena lecture zaka shami la la ne. Ina ipeghim la, na ne loghim la. Ina ado ke hana je shishiku. Ishkela. Na na khashe betsungu ya. Lecture akshe ibu me tsobe ilum pu. Aphighi lo ne sha kela te. Ana nya tina. Ale. Ana nya ti. Aphighi wo. To phighi ga turn mer ke na wo. Laki lo ne sha kela ibu. Ilum pu ko de na. Ne ja khsha le kele. Ke bo nang ka kalak ti sanya ba sa veni cho. Bo khosh penya sanya ba sanya. Sanyu tle le so. Aqhüshe na gha anqo ishi tha khabana shibo. Gele ja akhsha za shama ina ila ipeghamla nana ila ghamla nana ila ghamla nishkena lai. Nanqo je je yamba kena anga khilbena nishi. Kya otla ke ila ghamla. Yo afo no ko ghim piko. Oh, chef, na chikhe gena. Ka lo Aqhüshe kisiki ba ko kum tsa tsa kel kibo. Ana. Le, iba ga ya boy, but mas ke ma, agin ga le shish nang gena. Alghi ba nya ba nyang nei baga na. Ulo, angi ulo ko. La shale. Asa ke khepiveva, lepcho na msha le, baza msha le, ba khane bangena. Wo, azana ko ege ke sha, amshi bukane bi bana ishi khala chuna, khapi lo ganshi wo. Mbo ka ya le ka ka le. Mbo ka na school nyo mo dia. Ka sha una nyo mo. Toko una nyo mo. Una la. Kisha la unya. Kale? La aphulo nga, la town lo nanya? Aphulo ya? Oh. Ike di Aqhüshe na kla ili pe kan gene. Ige jasho ge ne. Mo chaha shomo. Ka ishe. Aklango nga ziko kiti la ili si pe ke. Oba la pato ve puno kla mo nge. Amlo ime shku. Ika. Mo chaha ya shomo veni, Aqhüshe chaha shomo nyei. Mo chaha shomo veni.